تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. محمد صلی اللہ علیہ وسلمن ہُنٛد محبت یُس چھُ، سُہ چھُ واجب۔ کیازِ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رِوایت فرماوان کہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، فوالذي نفسي بيده، پس تٔمۍ سُنٛد قسم چھُم، ییٚمہِ سٕنٛدِس دستِ مبارکس منٛز میون جان چھُ، لا يؤمن أحدكم، تیٖتِس کالس چھُنہٕ تۄہہِ منٛز کٕہٕنۍ تہِ مؤمن، حتى أكون أحب إليه من والده وولده، ییٖتِس کالس نہٕ بہٕ تٔمِس پننیو والدینو کھۄتہٕ تہٕ بیٚیہِ پننیو اولادو کھۄتہٕ ٹوٹھ آسہٕ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، ییٚمۍ ہسا سٲنِس یتھ معاملس منٛز، یتھ دیٖنس منٛز تیُتھ کانٛہہ چیٖز پٲدٕ کوٚر یُس نہٕ اتھ منٛز اوس کِہینۍ، سُہ ہسا چھُ مردود، سُہ چھُنہٕ قابلِ قبول کِہینۍ۔ یہِ چھِ متفق علیہ روایت۔ اس لیے بدعات چھِنہٕ قابلِ قبول آسان کِہینۍ۔ بدعات چھِنہٕ قبول۔ تہٕ یہِ صاحب البدعہ یُس چھُ آسان، یہِ تہِ چھُ آسان اللہ تعالیٰ ہَس نِش مردود۔ تِم علماء یِم کیٛاہ چھِ؟ یِم اَتھ اجازت دِوان چھِ۔ تِم علماء یِم اَتھ کیٛاہ کران چھِ؟ ممٲنعت کران چھِ۔ یِم چھِ دۄنوَے متفق کہِ یہِ ہسا چھُ، یہِ نہ سا اوس نہٕ، سلف ٲسۍ نہٕ یہِ کران۔ صحابہ، تابعون، اتباع تابعینو چھِنہٕ یہِ کٔرمٕژ۔ یعنی یہِ مسلہٕ چھُ اَسہِ اہم سمجھُن۔ کیٛاہ؟ یعنی تِم علماء یِم کیٛاہ ٲسۍ کران، یِم اَتھ اجازت دِوان چھِ، تہٕ تِم علماء یِم منع کران چھِ، دۄنوَے چھِ مگر یَتھ أکِس کَتھِ پٮ۪ٹھ جمع کہِ یہِ ہسا چھُ پتہٕ گوٚمُت کھڑا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمو کوٚر نہٕ یہِ کِہینۍ، صحابو کوٚر نہٕ کِہینۍ، تابعونو کوٚر نہٕ کِہینۍ، اتباع تابعینو کوٚر نہٕ کِہینۍ۔ جلال الدین السیوطی، أمۍ سٕنٛز کِتاب چھےٚ حسن المقصد في عمل المولد۔ یہِ چھُ اکھ لۄکُٹ رسالہٕ، بہرحال۔ تہٕ اگر تُہۍ، اتھ منٛز تہِ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ، اتھ منٛز چھُ یہِ کران بیان، ونان چھُ، أول من أحدث فعل ذلك صاحب إربل الملك المظفر۔ ونان گۄڈٕنیُک شخص ییٚمۍ ہسا یہِ میلاد منوو، سُہ اوس اربلُک، یعنی یُس اتہِ حکمران اوس، تٔمِس ہسا اوس ناو الملک المظفر۔ گوٚو یہِ تہِ چھُ ونان گۄڈٕنیُک نفر ییٚمۍ یہِ کیٛاہ میلاد منوو، عیدِ میلادُک یہِ جشن یا یہِ جلوس یا یہِ باقٕے اجتماعات قائم کٔرۍ، سُہ اوس یِہوٚے۔ کُس اوس؟ الملک المظفر۔ گوٚو اس لیے یہِ گوٚو تِمو علماہو منٛزٕ یِم اَمِکۍ جوازٕکۍ قائل چھِ۔ یہِ تہِ چھُ وَنان کہِ گۄڈٕنیُک شخص، یہِ چھُنہٕ وَنان کہِ صحابو کوٚر، تابعونو کوٚر، اتباع تابعینو کوٚر، بلکہِ یہِ چھُ وَنان گۄڈٕنیُک شخص ییٚمۍ یہِ کوٚر، سُہ ہسا اوس اربلُک اکھ روزن وول، یعنی یُس اَتہِ پٮ۪ٹھٕ اوس یِمن حکمران، تٔمِس اوس ناو الملک المظفر۔ چاہے یِم وَنان چھِ کہِ جٲیز چھُ، یِم وَنان چھِ کہِ ناجٲیز چھُ، یعنی میلاد مناوُن، مگر سٲری چھِ یَتھ کَتھِ پٮ۪ٹھ متفق، یہِ نہ سا اوس نہٕ قرونِ ثلاثہن منٛز، صحابہ، تابعون، اتباع تابعین، اتھ دورس منٛز اوس نہٕ کینٛہہ، بلکہِ یہِ ہسا چھُ بدعت۔ تقی الدین المقریزی اوس اکھ عالم رحمہ اللہ، أمۍ سٕنٛز اکھ کِتاب چھِ، اتھ چھُ ناو المواعظ والاعتبار بذكر الخطط والآثار۔ أمۍ سٕنٛز کِتاب چھِ یہِ، اتھ منٛز کران یہِ بیان فاطمی خلفاہن متعلق۔ امہِ وقتہٕ یِم نارمل شیعہ ٲسۍ، تِم تہِ کیٛاہ ٲسۍ یِمن فاطمیَن کران؟ تکفیر۔ ییٖتیٛاہ خطرناک غلیظ ترین باطنی شیعہ ٲسۍ۔ توٚرا فِکرِ؟ یِم ٲسۍ 362 ہجری پٮ۪ٹھٕ 567 ہجری تام چھِ یِہٕنٛز حکوٗمت۔ یہِ کران یہِ تقی الدین مقریزی بیان رحمۃ اللہ علیہ، ونان یِمن متعلق، یعنی یِہنٛدِس دورس منٛز کم کم عید ٲس یِوان مناونہٕ، کم کم دۄہ ٲسۍ یِوان مناونہٕ۔ یہِ ونان اتھ منٛز، في طول السنة أعياد ومواسم۔ یِم ہسا چھِ ؤری کِس ؤریس آسان یِم عید مناوان۔ اکھ ہسا چھُ موسم رأس السنة، اکھ چھِ یِم یُتھُے ؤری گژھِ شروع، اَمہِ ساتہٕ اکھ عیٖدہ مناوان۔ وموسم أول العام، بیٚیہِ چھُ اکھ عیٖد یِمن لگان یُتھُے وۄنۍ ؤریُک، یعنی گۄڈٕنیُک آسہِ، گۄڈٕنِکۍ یِم ایام آسان۔ ويوم عاشوراء، بیٚیہِ یوم عاشورہُک دۄہ تہِ چھِ یِم عیٖد ہُنٛد اہتمام کران۔ ومولد النبي صلى الله عليه وسلم۔ بیٚیہِ کیٛاہ چھُ؟ مولد النبی۔ گوٚو، تۄہہِ آسہِ توٚر فِکرِ کہِ فاطمی یِم ٲسۍ مٕتۍ چھِ، یِموٕے چھُ یہِ میٖلادُک بدعت کھڑا کوٚرمُت۔ الملک المظفر ابو سعید کوکبری ابن زین الدین علی ابن بکتکین۔ یہِ چھُ اوسمُت 549 پٮ۪ٹھ 630س تام۔ 549س منٛز چھُ یہِ زامُت، 630س منٛز چھُ یہِ گُزریومُت۔ گوٚو اس لیے یِم مُسلمان پوٚتُس ٲسۍ، یِم چھِنہ یعنی کافر، کم، فاطمی کیٛاہ ٲسۍ؟ کافر۔ مُسلمانَن منٛز کِتھ پٲٹھۍ آو یہِ؟ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ 549 پٮ۪ٹھ 630س تام یُس، یعنی یہِ اوسمُت چھُ یہِ بادشاہ یُس اوس الملک المظفر، أمۍ کوٚر یہِ قائم۔ یہِ کُس چھُ بیٚیہِ کران ذِکِر؟ جلال الدین سیوطی۔ ترٛیٚیِم مسلہٕ چھُ اَسہِ، کانٛہہ چھُ اَسہِ وَنان، "ہے، اَسہِ ہسا چھِ میٖلادَس یِم یِم دٔلیٖل، أسۍ ہسا چھِ یِتھ پٲٹھۍ ہسا گوٚو، فلٲنۍ ہسا گوٚو، فلٲنۍ چیٖز ہسا گٔے، یہِ ہسا چھِ اَتھ دٔلیٖل"، چھُنہ؟ تِم چھِنہٕ اصلی دلائل کینٛہہ، تِم چھِ شُبہات۔ تِم کیٛاہ چھِ اصلی؟ تِم چھِنہٕ دلائل کینٛہہ، تِم کیٛاہ چھِ؟ شُبہات۔ تِم چھِ ذہنَن منٛز کیٛاہ؟ یعنی لُکَن ژھٕنان اَمہِ سۭتۍ ذہن منتشر کٔرِتھ، وٕچھ سا، اَسہِ تہِ کۭژاہ دلائلَن ہٕنٛز بھرمار چھِ۔ اگر تُہۍ یہِ کِتاب وٕچھِو، ییٚمہِ سٕنٛز، ییٚمِس یِم وَنان چھِ شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری، یعنی یہِ چھِ شُبہاتو سۭتۍ بٔرِتھ۔ ٹھیٖک چھا؟ یہِ چھِ گۄڈٕنِکۍ صفہٕ پٮ۪ٹھ ٲخری صفَس تام پٔرمٕژ مےٚ۔ اَتھ منٛز چھُنہٕ کانٛہہ، اَتھ منٛز چھُ رِپِٹِشَن، رِپِٹِشَن، رِپِٹِشَن۔ اَتھ منٛز چھُ أمۍ یُس یہِ حسن المقصد چھُ، یہِ رسالہٕ تہِ چھُ أمۍ أتھۍ منٛز بوٚرمُت۔ پَتہٕ مُلا علی قاری صٲبُن رسالہٕ تہِ أتھۍ منٛز بوٚرمُت۔ أکِس اِنسانَس چھُ گژھان شک، شاید چھِ یہِ طاہر القادرَن سٲرٕے کِتاب پانہٕ لیٚچھمٕژ۔ مگر پَتہٕ یُتھُے اَمیُک تُہۍ مُقدِمہٕ وٕچھِو، اَتھ چھُ لیٚکھِتھ یہِ نہ سا چھُنہٕ أمۍ لیٚچھمٕژ کِتاب کینٛہہ، بلکہِ کینٛہہ لیکچر دِتۍ أمۍ، تِم ہسا کٔرۍ اَسہِ جمع۔ تِم لیکچر ہسا کٔرۍ اَسہِ جمع۔ بیٚیہِ بٔرہَس مُلا علی قاری صٲبٕنۍ کِتاب، جلال الدین سیوطی صٲبٕنۍ کِتاب، تہٕ باسے اَسہِ، سُہ چھُ ذخیٖرٕ۔ پَتہٕ ووٚتھ اَکھ نفر، یعنی اہل البدعو منٛز ووٚتھ اَکھ نفر، تٔمۍ ووٚن، ہے، اگر ہسا میٖلاد مناوُن غلط آسہِ، تیٚلہِ کیٛاہ چھُ یَتھ ییٖژ مۄچہِ کِتابہِ منٛز لیکھِتھ؟ یہِ چھِ دٔلیٖل۔ تران فِکرِ، اگر میٖلاد غلط آسہِ، تیٚلہِ کیٛاہ چھُ ییٖژ مۄچہِ کِتابہِ منٛز لیکھِتھ؟ یہِ چھِ اَمِچ دٔلیٖل، یہِ چھا دٔلیٖل آسان؟ تیٚلہِ وَنہِ کانٛہہ، ہے، اگر ہسا ایتھیٖزم غلط آسہِ، یعنی ایتھیٖزم کیٛاہ گوٚو؟ ایتھیٖزم گوٚو یِم ربَس اِنکار کران چھِ، یِم وَنان کایناتَس چھُنہٕ خالق، تِم وَنان، کانٛہہ گژھِ تیٚلہِ کھڑا، ہے، ایتھیٖزم اگر غلط آسہِ ہا، ڈاکِنزَن اَتھ پٮ۪ٹھ، رِچرڈ ڈاکِنزَن، تٔمۍ مُلحِدَن چھِ اَتھ پٮ۪ٹھ 16 کِتاب لیچھمٕژ، تِمَے گٔے تیٚلہِ لگ بگ 10,000 پیج، تَتھ منٛز کیٛاہ تیٚلہِ لیکھِتھ؟ گوٚو، اس لیے ایتھیٖزم چھُ تیٚلہِ غلط۔ یِہنٛدِ دٔلیٖل حساب ما چھُ تیٚلہِ ایتھیٖزم تہِ غلط؟ یِمو ووٚن، اگر میٖلاد غلط آسہِ ہا، یَتھ منٛز کیٛاہ چھُ لیکھِتھ؟ ہُہ ووٚن، اگر ایتھیٖزم غلط آسہِ ہا، تیٚلہِ کیٛاہ چھُ ڈاکِنزَن لیوٚکھمُت؟ گوٚو، اس لیے یہِ چھَنہٕ دٔلیٖل، یعنی علمی دٔلیٖل چھَنہٕ یِژھ آسان۔ گوٚو، اس لیے بہرحال یِم یِہنٛزٕ دلائل چھِ، تِم کیٛاہ چھِ اصلی؟ شبہات۔ تِم چھِ اصلی کیٛاہ؟ شبہات۔ دوٚپُن، ژاے یِم اورٕ ترٛےٚ نفر، ژور نفر ژاے، یِمن چھِ تحیۃ المسجد پرٕنۍ۔ یِمو کٔر کٲم، یِمو کوٚر فٲصلہٕ، أکۍ نفرن ووٚن، ہے، چھُنا صلاح أسۍ پَرو تحیۃ المسجد جماعتس منٛز؟ ٹھیٖک چھا؟ کینٛہہ نفر وَنان، ہے، پوٚزے ووٚنُن۔ أمِس وَنان، ہے، ژٕ کیٛازِ چھُکھ وَنان جماعتس منٛز پَرو؟ یہِ وَنٮ۪کھ، ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموو نا، فرموو کہِ صلاۃ الرجل مع الرجل أزکیٰ من صلاته وحدہ۔ ہے، اگر ہسا اکھ شخص پَرِ بیٚیِس سۭتۍ نماز اِکوَٹَے رٔلِتھ، سُہ ہسا چھِ کُنسی زٔنِس نماز پرنہٕ کھۄتہٕ کیٛاہ؟ بہتر۔ دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟ چھےٚ نا زبردست؟ کینٛہہ مانن أمِس، کینٛہہ وَننس، ہے، نہ ژٕ ہسا چھُکھ غلط وَنان۔ یِم أمِس وَنان، ژٕ چھُکھ غلط وَنان، تِم کیٛاہ وَنن أمِس؟ وَننس، ہے، کیٛازِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ووٚن اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ حُکُم دیُتمُت، نہ چھُ صحابوے یِتھ پٲٹھۍ عمل کٔرمٕژ۔ اگر یہِ وۄنۍ بدعتی اوس، أمۍ کٔر نا عام دٔلیٖل پیش۔ اگر بدعتی وَنان چھِ، أسۍ چھِ تِمن وَنان، ہے، میٖلاد مَناوُن ہسا چھُ غلط۔ تِم چھِ اَسہِ وَنان، نہ سا، یِتھ پٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل، یِتھ پٲٹھۍ چھِ عام کانٛہہ دٔلیٖل کران پیش۔ فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ۔ تیٚلہِ چھُنا تٔمِس تحیۃ المسجد، یُس مسجد منٛز آو، یُتھُے یہِ جماعتس منٛز تحیۃ المسجد چھُ پران، تیٚلہِ چھُنا یہِ تہِ جٲیِز؟ میٖلاد مَناوَن وٲلِس نِش کیٛاہ چھُ تیٚلہِ؟ یہِ تہِ جٲیِز، کیٛازِ أمۍ تہِ دِژ دٔلیٖل۔ کیٛازِ؟ أمۍ تہِ دِژ دٔلیٖل۔ گوٚو، اس لیے یہِ چھُنہٕ مگر جٲیِز، اس لیے عام دٔلیٖل چھَنہٕ کُنہِ خاص مسلس منٛز چلان یِتھ پٲٹھۍ کینٛہہ۔ تِم تُلَن پانَے کانٛہہ دٔلیٖل تہٕ پَتہٕ کَرَن الگ الگ مسلن پٮ۪ٹھ پیش۔ عبداللہ ابن عمر اوس رضی اللہ عنہ اَکہِ ساتہٕ بِہِتھ۔ أمِس نِش آو اَکھ شخص، أمِس آیہِ پۄنٛد۔ أمِس آیہِ پۄنٛد۔ پۄنٛدِ وِزِ کیٛاہ آسان وَنُن؟ الحمدللہ۔ أمۍ ووٚن، الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ۔ اَکھ اللہ تعالیٰ ہَس کُن حمد، بیٚیہِ ٲسِن سلام کٔمِس پٮ۪ٹھ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٮ۪ٹھ۔ ابن عمرن ووٚننَس، انا اقول الحمدللہ والسلام علی رسول اللہ۔ ووٚننَس، بہٕ تہِ چھُس وَنان الحمدللہ، بہٕ تہِ چھُس وَنان سلامتی ٲسِن کٔمِس پٮ۪ٹھ؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پٮ۪ٹھ۔ مگر أسۍ نسا ہیٚچھنٲے نہٕ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِتھ پٲٹھۍ کینٛہہ۔ ولیس ہکذا علمنا رسول اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیٚچھنٲے أسۍ یِتھ پٲٹھۍ کِہیٖنۍ۔ یعنی تِمو کیٛاہ ہیٚچھنٲے؟ صرف ہسا گژھِ وَنُن الحمدللہ۔ یا کینٛہہ رِوایتَن منٛز چھُ آمُت الحمدللہ علی کل حال۔ کینٛہہ رِوایتَن منٛز چھُ آمُت۔ گوٚو فرمووہَس، گوٚو نَتہٕ کیٛاہ؟ اگر یہِ شخص گژھِ ہا یورٕ کھڑا، یہِ وَنہِ ہا، ژٕ کیٛاہ وَنان چھُکھ؟ اللہ تعالیٰ فرماوان چھُ، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ہے، سلام سوٗزِو سا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلمن پٮ۪ٹھ۔ تُہۍ ہسا چھِو سلام ہِنٛدۍ مُنکِر۔ وَنہِ ہا نا تیٚلہِ ابن عمرس، مگر سۄ ٲس نہٕ دٔلیٖل۔ اگر أمۍ سۄ دٔلیٖل دِژے، تیٚلہِ ترِ ہا أمِس پانے فِکرِ، ابن عمر کُس معاملہٕ کرِ ہا أمِس سۭتۍ۔ کیٛازِ ابن عمر اوس ساروی کھۄتہٕ زیادٕ پیروی کرن وول اللہ تعالیٰ سٕنٛزِ کِتابہِ تہٕ بیٚیہِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِ سُنت۔ ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ تہِ کران بیان، وَنان، إن إحداث القول في تفسير كتاب الله الذي كان السلف والأئمة على خلافه۔ وَنان، اگر ہسا کانٛہہ آیت آسہِ رب سٕنٛزِ کِتابہِ ہٕنٛز، اَتھ مُتعلق کرِ کانٛہہ نوٚو قول پیش، یُس نہٕ، یعنی، سلف آسن اَتھ قولس خلاف، تِم آسن نہٕ یِہُے قول کران پیش، یہِ کرِ تیُتھُے کانٛہہ قول پیش، وَنان، یستلزم أحد أمرین، اَتہِ چھِ وۄنۍ زٕ چیٖز لازم یِوان، دۄیو منٛز یی اکھ چیٖز ضروٗری لازم۔ گۄڈٕنیُک، إما أن یکون خطأ فی نفسہ، یا تہٕ آسہِ بذاتِ خود خطا أمۍ سٕنٛز یہِ کَتھ، أو تکون أقوال السلف المخالفۃ لہ خطأ، نتہٕ آسن سلفن ہٕنٛدی اقوال خطا۔ یا تہٕ ہیٚکہِ ٲسِتھ، یعنی أمۍ ؤنۍ اکھ راے کُنہِ آیتس مُتعلق، کُنہِ حدیٖثس مُتعلق، یۄس خطا چھےٚ۔ اَتہِ چھِ وۄنۍ زٕ، یعنی أمۍ ؤنۍ کانٛہہ کَتھ، اَتھ منٛز چھِ وۄنۍ زٕ احتمال، یا تہٕ آسہِ أمۍ سٕنٛزٕے کَتھ خطا، نتہٕ کیٛاہ آسہِ سلفن ہُنٛد اقوال خطا۔ وَنان، ولا یشک عاقل، وَنان، اکھ عقل منٛد اِنسان نسا کرِ نہٕ اَتھ منٛز کِہیٖنۍ تہِ شک، أنہ أولیٰ بالغلط والخطأ من قول السلف۔ کیٛازِ کہِ زیادٕ چھُ یِہوے حقدار کہِ أمۍ سٕنٛزٕے کَتھ آسہِ غلط کمو کھۄتہٕ؟ سلفن ہُنٛد قول۔ اگر کانٛہہ نفر وَنہِ، نہ، میٲنی کَتھ ہسا آسہِ، یعنی 1400 ؤرِیو برونٛٹھ، یہِ صحابہ تابعین اتباع تابعینو سمجھ قرآن و سنت تل، کانٛہہ وَنہِ، نہ، میون تاویٖل ہسا چھِ اَتھ صحیح، میٲنۍ تفسیر ہسا چھِ صحیح، یہِ نفر چھُ احمق۔ کیٛازِ أمۍ سٕے چھُ خطا گوٚمُت، اسلافن ہیٚکہِ نہٕ اَتھ مُتعلق خطا ٲسِتھ، کیٛازِ أمۍ سٕے چھُ خطرٕ زیادٕ، یعنی عقل تہِ چھِ اَمیُک تقاضہٕ کران۔